Poila wo bo nangni YouTuber rao no, himba nangni channel no phaing kaham ba khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo je press meet ma sakhlaimo le khaphang wo jala kasong ha tongthao khe nungphi ou. Chini Bru ni keha khupo khnathao, khupo mtom. Kma hing khe Tripura Idol wo keha chini mkhui ou Khasrangti hing yag ou. Akhe bung boro chini Anando Bazar region bsing khohmo no Asapara ni keha brouh se. Khe bo ye overall India chini sub headquarter, region, sub region, YBA tuiphang tongnai rao bo video no nuh khe janja ni share khelai nai, akhe brekhe chung bung no nangkhruhmai nai, abo pah tongnai system tongnai, akhe chini India ni phathar wo pho no chini Bru rao je tongnai bo no nuhsao khe, nini Myanmar, Bangladesh, akhe tre tre zaga wo pho no tong khe, bo no nangkhruhnai hing ye chung YBA bai khe kaba ou, sudu chini Bru akhe kaba ou akhe pho ya, chini Tripura joto Tripurasa tongnai rao, chini gbangma 19 tribe chini Tripura community tongnai rao, bo chini mkhui ou Khasrangti no gbang vote bai khe pai ye, bung no joto ni kplai tha khe ye chini Tripurasa ni mkhang chuh nai, akhe ba le chini Bru ni pho mkhang chuh nai, akhe chini Tripura ni pho keha mkhang chuh nai. Bo message chung YBA Anando Bazar region bai khe ye joto ni thing yo khupo souhri nai hing ye bo nangni channel dei yo chung kchaih ou. Joto bo naisao tongnai chini takhu kaham, joto chini Tripurasa rao no khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Joto no khulum ha.